السلام علیکم۔ سارے کنے دا بارش آئی پئی، موسم بڑا خوبصورت تھی ڳئے تے پالا ہی لہہ ڳئے۔ اے الگ ڳالھ ہے کہ میں سویٹر پاتی ودا، میکوں نانی بݨا ݙتی ہسی، سوہݨی ہے۔ میں عباس کوں سݙیے، میں مستری فریلانسر کوں، میں کہ آ یارا، اڄ اپݨی گاڑی چھکا، اڄ تو ڄل میکوں مالٹے کھوا۔ تو مالٹے دا موسم ہے، چاہ پیندے ہیں سیالے اچ، جلے دھند ہووے، کوہیڑ ہووے، چاہ چس ݙیندی ہے۔ ایجیں دھوپ ہووے، تڑکا نکھتا کھڑا ہووے، چٹکا ہی نکھتا کھڑا ہووے، تے بارش ہی تھئی پئی ہووے، پچھے کیا رو ݙیندی ہے؟ مالٹے۔ مالٹے کھاوݨے۔ ہݨ اساں ویندے پئے ہیں مالٹے کھاوݨ۔ عباس بھائی کوں میں سݙیے، میں کہ آ گودا، اپݨی گاڑی چھکا، تے اڄ تیݙی گاڑی تے ویندے ہیں مالٹے کھاندے۔ بھائی جان ہوݨی اپݨی گاڑی چھکن، اے گاڑی کھڑی ہے انہیں دی۔ اڄ اساں آکھے سے ایں مہرانی دے اتے ٻاندے ہیں، تے بازار ویندے ہیں، مالٹے گھندے ہیں، ولا مالٹے گھن آندے ہیں، ولا انہیں کوں لوݨ لیندے ہیں، کالا لوݨ، کالا لوݨ لا کے ولا مالٹے چھلیندے ہیں، ولا مالٹے کوں کھاندے ہیں، ولا گٹکاں ٻاہروں کڈھیندے ہیں۔ ایویں حال حوال ہوندن، بندہ آدھے منڈے ودا، ایویں نا؟ ایندے نال ٻیا کیدا موسم ہے اڄ کل؟ ڳڑ، ککو، ساڳ۔ ڳڑ، ککو، ساڳ۔ سارے ڳڑ ہی کھادے، ککو کہ نہیں کھادی؟ ہاں، ساڳ ہی کہ نہیں کھادا؟ ساڳ کیا آوے سے؟ اڄ میں منگوائے میں۔ ٹھیک ہے۔ کل نہ تے پرسوں انشاءاللہ اسلام آباد ساڳ پہنچ ویسی۔ ٹھیک ہے۔ پچھے ساڳ آلے بݨویسوں پراٹھے، کیا خیال ہے؟ ٹھیک، ٹھیک ہے۔ دیسی پراٹھے ہوون، دیسی گھیو وچ پراٹھے بݨے ہوون، بلکہ پراٹھے چھوڑ، چلڑے ہوون۔ چلڑے دا پتہ ہے؟ ہاں، چاول آلی روٹی۔ ہاں، چاولیں آلی جیڑھی روٹی نہیں ہوندی، اوکوں آدھن چلڑے۔ مسا آٹا۔ ہاں، مسا آٹا، مسی روٹی۔ مسی روٹی، چلڑے بݨیسوں، ساڳ نال کھاسوں تے ولا آسی چس۔ ولا بݨیسوں ویڈیو، ایویں نا؟ جی۔ کیڑھی ویڈیو؟ ساڳ والی۔ ساڳ آلے ویڈیو بݨیسوں۔ اڄ اساں کیڑھی ویڈیو بݨاوݨ ویندے پئے؟ مالٹے والی۔ مالٹے آلی۔ اڄ اساں ویندے پئے ہیں مالٹے کھاوݨ تے مالٹے آلی ویڈیو بݨیسوں، ٻاہسوں شیریں آلے پارک وچ، مالٹے چھلیسوں، مالٹے کھاسوں تے ویڈیو بݨیسوں۔ ایندے بعد اساں بݨیسوں ساڳ آلی ویڈیو۔ جی۔ اساں کریندے پئے ہیں ولاگنگ شروع۔ بھئی جیڑھے لوگ ڈیلی اٹھدے نا، کیمرہ چیندن تے ویڈیو شروع کر ݙیندن۔ ہݨ اساں آکھے سے بھئی پوری دنیا ولاگنگ کریندی پئی ہے، اساں وی ولاگنگ کریندے ہیں۔ ہݨ اڄ کنے اساں ولاگ شروع کریندے پئے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ ݙو کم شروع کریندے پئے ہیں۔ ہک تے میں انٹرویو گھنݨ سٹارٹ کریندا پیا۔ ٹھیک ہے۔ انہیں لوگیں دے جیڑھے کوئی نہ کوئی کم کریندن، کوئی نہ کوئی بزنس کریندن، کوئی نہ کوئی سکل ہے۔ ٹھیک ہے۔ انہیں دا انٹرویو ریکارڈ کریسوں اور ہر جمعے کوں شیئر کریسوں۔ ٹھیک ہے۔ او ہوسی سارا انٹرویو پروگرام۔ ݙوجھا اساں کم شروع کریندے پئے ہیں ولاگ بݨاوݨ دا۔ ہݨ اے ݙو کم کرݨن۔ آن لائن کم تو اوویں کریندے نا، اے کم وی لازمی کرݨن۔ کیڑھے کیڑھے؟ جے بزنس، جے لوگ کوئی کاروبار کرن، انہیں دا ونڄ کے انٹرویو۔ انہیں دا ونڄ کے انٹرویو۔ تے ݙوجھا کیڑھا؟ الا، ایسا ہی آکھسن زبردستی نال گھدی ودے۔ ہاں تے الا نا، آکھسن زبردستی گھدی ودے۔ ہوئے نا۔ ہوئے نا تو بتا۔ اچھا، ݙوجھا کیڑھا پروگرام ہے؟ ݙوجھا پتہ نہیں کیڑھا۔ پروگرام۔ اے ولاگ بݨاوݨے۔ کیڑھا پروگرام ہے؟ ولاگ بݨاوݨے۔ ہاں، ولاگ بݨاوݨے۔ ہاں، بھئی اساں کیا کریندے پئے ہیں، اساں ہݨ اٹھدے پئے ہیں، اساں ہݨ نعیم خان کوں ملݨ ویندے پئے ہیں، اساں ہݨ میاں دے گھر وچ چاہ پیوݨ ویندے پئے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اساں ہݨ عدنان کوں ڳڑ چاوݨ ویندے پئے ہیں، عدنان کنے۔ ٹھیک ہے۔ ایویں ولاگ بݨیندن ڈیلی۔ ٹھیک۔ ایکوں کیا آکھدن؟ ولاگنگ۔ ولاگ۔ لوگ ولاگنگ کر کر کے پیسے کماندے، لازمی نہیں او آن لائن کم کر کے ڈالر کماݨا۔ ٹھیک ہے۔ توں آن لائن کم کریندے؟ جی ہاں۔ کتھے کریندے؟ فائیور تے۔ فائیور تے کریندے نا، اݙوں ڈالر آندن۔ اݙوں ڈالر۔ ہݨ ݙیکھیں، اساں ایویں ویڈیو بݨیسوں، اساں حال ونڈیسوں، ولا اتھوں ہی ساکوں ڈالر آسن۔ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے؟ ہݨ اساں کیڑھا کم شروع کریندے پئے ہیں؟ ولاگنگ۔ ولاگنگ۔ ہݨ اساں ولاگنگ شروع کریندے پئے ہیں تے ݙوجھا انٹرویو گھنݨ شروع کریندے پئے ہیں۔ جیڑھے انٹرویو آلے ہن، او ناں لکھن، اڳلا انٹرویو تہاݙے نال، تے جیڑھے ولاگ ہے، او ولاگ اساں اتھائیں ٹردے پھردے کھاندے پیندے بݨیسوں۔ انشاءاللہ۔ سلامت رہو۔ موسم اچھا ہائی، بارش تھئی پئی، میں کہ تہاݙے نال بٹ گپ لا گھنوں، حال حوال شیئر کر گھنوں، تے تہاکوں اپݨے دعاویں اچ یاد دہانی کرا ݙیوں کہ تساں ساݙے دعاویں اچ یاد ہووے، اساں وی تہاݙے دعاویں اچ یاد رہݨا چاہندے ہیں، لازمی یاد کریسو۔ وسدے رہو۔